ꯄꯦꯁꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯗ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯕ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯐꯪꯍꯟꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯍꯦꯜꯊ ꯀꯦꯌꯔ ꯁꯦꯛꯇꯔꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯐꯁꯤꯡ ꯃꯦꯟꯇꯦꯜ ꯍꯦꯜꯊ ꯐꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯔꯤꯝꯁꯀꯤ ꯁꯥꯏꯀꯤꯌꯥꯇ꯭ꯔꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯀꯤ HOD ꯗꯣꯛꯇꯔ R K ꯂꯦꯅꯤꯟꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ Shija Hospital and Research Institute Private Limitedꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯗꯤꯇꯣꯔꯤꯌꯝꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥꯔꯜꯗ ꯄꯦꯁꯦꯟꯠ ꯁꯦꯐꯇꯤ ꯗꯦꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔ R K ꯂꯦꯅꯤꯟꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ Engaging Patients for Patient Safety ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯤꯔꯝꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔ R K ꯂꯦꯅꯤꯟꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏ, ꯍꯦꯜꯊ ꯀꯦꯌꯔ ꯁꯦꯛꯇꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯇꯥꯐꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯦꯟꯇꯦꯜ ꯍꯦꯜꯊ ꯁ꯭ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯃꯦꯟꯇꯦꯜ ꯍꯦꯜꯊ ꯏꯁꯨ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯁꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯦꯁꯦꯟꯠꯗ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ꯫ ꯄꯦꯁꯦꯟꯠ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯄꯦꯁꯦꯟꯠ ꯀꯦꯌꯔ ꯂꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯦꯁꯦꯟꯠꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯣꯛꯍꯟꯗꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯄꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ꯫ ꯄꯦꯁꯦꯟꯠ ꯀꯦꯌꯔ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯤꯝ ꯋꯥꯔꯛꯅꯤ꯫ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩ꯫ ꯄꯦꯁꯦꯟꯠ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯥꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕ, ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯅꯥꯔꯛꯇꯅꯅꯕ ꯂꯧꯈꯠꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯆꯪꯉꯤ꯫ ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯤꯡꯅ ꯄꯦꯁꯦꯟꯠꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯦꯁꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯗ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯁ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯄꯦꯁꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯀꯦꯌꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯀꯣꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯔꯨꯇꯤꯟ ꯍꯦꯜꯊ ꯆꯦꯛꯑꯞ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝ ꯂꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯇ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯇꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯂꯦꯅꯤꯟꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯦꯇꯤꯆꯨꯠꯁꯤꯃ ꯚꯦꯔꯤ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟꯠꯅꯦ꯫ ꯑꯦꯇꯤꯆꯨꯠꯁꯦ ꯁꯤꯁꯇꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ, ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯣ ꯇꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯥꯔ ꯑꯃ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨꯃ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯣꯏꯗꯕꯅ ꯐꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏꯑꯦꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯍꯦꯔꯣ ꯇꯣꯡꯉꯒ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯆꯔꯝꯕ ꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯒꯦꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯛ ꯄ꯭ꯂꯦꯁꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯏ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ "This hospital is the best work place I have ever seen" ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯥꯒꯦꯟꯗꯥ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ, it's very important꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯛ ꯄ꯭ꯂꯦꯁꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯗꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯖꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯂꯤꯇꯤ ꯄ꯭ꯔꯗꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣꯏ꯫ ꯁꯨꯒꯠ ꯅꯟꯗꯣ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯛ ꯄ꯭ꯂꯦꯁꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯛ ꯄ꯭ꯂꯦꯁꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯐꯝꯐꯝ, ꯆꯥꯐꯝ, ꯂꯩꯐꯝ, ꯅꯣꯡ ꯌꯨꯗꯕ, ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯕ, ꯂꯥꯡꯗꯕ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯚꯦꯁꯤ, ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯦꯅꯦꯖꯃꯦꯟꯠꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯦꯛ ꯋꯥꯔꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ, ꯄꯦꯁꯦꯟꯠ ꯀꯦꯌꯔ ꯂꯧꯔꯤꯕ, ꯏꯚꯟ ꯁ꯭ꯋꯤꯄꯔꯁꯤꯡꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯅꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏ꯫ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯚꯦꯠ ꯂꯤꯃꯤꯇꯦꯗꯀꯤ ꯆꯦꯌꯔꯃꯦꯟ ꯀꯝ ꯃꯦꯅꯦꯖꯤꯡ ꯗꯤꯔꯦꯛꯇꯔ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯄꯥꯂꯤꯟ ꯈꯨꯟꯗꯣꯡꯕꯝꯅ ꯍꯥꯏ, ꯔꯤꯁꯔꯆꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯡꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯁꯦꯀꯦꯟ 10 ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯤꯡꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯐꯪꯏ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯦꯁꯦꯟꯠꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯕꯤꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ꯫ ꯍꯦꯜꯊ ꯀꯦꯌꯔ ꯏꯟꯗꯁꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯅꯥꯕ 300ꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯐꯤꯚꯝꯅꯤ꯫ ꯄꯦꯁꯦꯟꯠ ꯁꯦꯐꯇꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯝꯗꯦꯡꯗ ꯀꯃꯟ ꯕꯥꯏꯑꯣꯃꯦꯗꯤꯀꯦꯜ ꯋꯦꯁ ꯃꯦꯅꯦꯖꯃꯦꯟꯠ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯍꯦꯜꯊ ꯀꯦꯌꯔ ꯏꯁꯇꯥꯕ꯭ꯂꯤꯁꯃꯦꯟ 300ꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯦꯇꯔꯤꯡ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯄꯦꯁꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯤꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯀꯣꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯄꯥꯂꯤꯟꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇ꯭ꯔꯦꯟ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯐꯖꯔꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯦꯜꯊ ꯀꯦꯌꯔꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯦꯗꯚꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯕ, ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯅꯣꯔꯠ ꯏꯁ꯭ꯇꯔꯟ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗ ꯐꯖꯈꯠꯂꯛꯏꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯀꯦꯁꯅꯦꯜ ꯑꯦꯗꯚꯥꯟꯇꯦꯖ ꯑꯣꯏꯕ, yes, there is temporary hiccups, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯏꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ we believe that ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯀꯦꯁꯅꯦꯜ ꯑꯦꯗꯚꯥꯟꯇꯦꯖ, ꯍ꯭ꯌꯨꯃꯦꯟ ꯔꯤꯁꯣꯔꯁ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯇꯨꯔꯤꯖꯝ, ꯃꯦꯗꯤꯀꯦꯜ ꯇꯨꯔꯤꯖꯝ ꯍꯕ ꯑꯃ ꯑꯦꯟ ꯃꯦꯗꯤꯀꯦꯜ ꯏꯖꯨꯀꯦꯁꯟꯒꯤ ꯍꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯗ꯭ꯔꯤꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯒꯤꯁꯨ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ꯫